I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa tympdung ki chipai ka Assam Rifle ya u bom thma bah wa ar ha Manipur. Ha wa kam tæ hei wan chem ki ya u tæ u bom, wei u wa khia kat wan, tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em hei tu, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Kat kam ki khubor wa da yoh lum, ki chipai ka Assam Rifle ha katu ka sngi Saitjaiñ ka 17 tarik u bnai wa khyndai 2022, da chem ki ya uwi u bom heh u wa naduh i por ka thma bah wa ar, u wa khia haduh 113.39 kilogram. Iwa mut heh bha u, wei ya u ni u bom da chem na poh khyndaw ha i wi i thaw wa tip kam i Chasad, iwa hap hapoh ka Kamjong District ka Manipur. Wei kani ymtoh ka sien wa nyngkong, ya kam u ni u jait bom da bun tylli bha chem ki ha ki thaw wa phær wa phær wa em hapoh ka jylla Manipur. Nin u snem le, ha u bnai wa khyndai da dep pdung kam u ni hi u bom ha i wi i chnong ka Manipur, iwa tip kam ka Moreh, kawa em ha khappud Myanmar, hei wa da yap le ha shen ar ngut ki khynnah chynrang kiwa man chipai u. Ya kam u ni u jait bom, da chem la 122 tylli ha Manipur, heipor wa tih thlu post yung ha i chnong wa em ha khappud ha u snem 2020. Ya u ni u bom wa chem ki kat ni u wa khia 133 kilo, da chem nyngkong ya o da kiwa chong chnong, heipor wa ya kreh ki ha i wi i thlu. Hadien wa da chem da pyntip cha ki chipai, hei wa ki chipai deiwa ya krehlang wa ki pulit, da kynriah ki ya u ni u bom na i thaw wa bun bru cha i thaw wa ym em bru, yow pynyap ne tympdung ya o, khnang wa yow lait u em ki wan ki wan wa mynsaw na i ni i tympdung.